Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. A'hneiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz, ih muonz duqv zoux nyei maaih deix mv buatc bieqc, nziex ninh mbuo bieqc ganh norm dorngx beiv oc. Liuz mbuo a'hneiv nyei duqv daaih caux jienv yie aengx muangx naaiv wuov, muangx naaiv Bide nyei fienx oc. Duqv daaih caux jienv doic, yie mbuo aengx duqv caux jienv yie muangx naaiv da'yietv Bide sou oc. Nyei da'yietv zaang. Mbuo gorngv jienv mingh gau taux wuov, gorngv taux Tin-Hungh se cing-nzengc haic nyei Ziouv. Liuz mbuo gorngv jienv daaih taux Tin-Hungh se cing-nzengc nyei Ziouv, mbuo mv haih gorngv nzengc oc. Maaih Ging-Sou camv norm dorngx nyei daaih div taux gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc haic nyei Ziouv, baac maaih camv norm dorngx gorngv haic oc. Liuz mv baac ih muonz mbuo daaih taux, mangc taux wuov, Tin-Hungh se gorngv ninh mv zeiz cing-nzengc nyei Tin-Hungh nor, ninh mv haih bun cing-nzengc nyei mienh daaih weic fiqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Naaiv mbuo daaih mangc taux, ih muonz mbuo aengx daaih mangc taux Tin-Hungh liepc wuov cing-nzengc nyei hnoi oc. Cing-nzengc nyei hnoi, mangc deix naaic taux Tin-Hungh liepc cing-nzengc nyei hnoi. Liuz aeqv, aav dangh mbuo aengx mingh mangc taux Tin-Hungh liepc wuov, Tin-Hungh fungx cing-nzengc nyei mienh daaih teix mbuo nyei zuiz. Ninh mv maaih nyungc za'eix, mv baac ninh benx cing-nzengc nyei mienh. Mv baac ninh hnangv gorngv ninh ganh cuotv daaih, ninh ganh njiec daaih, ninh ganh daaih ninh zinh ndaangc wuov douc wuov, ninh bun yiem loz-ngaengc waac wuov oc, mbuo buatc taux Mose mbuo, Tin-Hungh bun Mose mbuo daaih njoux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh cuotv weic zuqc Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih. Nor ninh mbuo bun cuotv daaih nor, ninh mbuo bun wuov ziex nyungc za'eix, bun wuov ba'gi yungh dorn fai longc haaix naaiv ganh nyungc ga'naaiv daaih fiqv zuiz, benx gorngv oix zuqc ginv longc cing-nzengc nyei fai longc longx nyei ga'naaiv daaih ziangv taux dongh wuov cing-nzengc nyei wuov dauh ninh fungx daaih wuov dauh naaiv daaih ziex ziex nzunc nyei oc. Liuz ninh mbuo wuov mv haih zoux mv duqv sung oc. Mienh daaih haih zanc nyanc daaih oix oix nyei bun jienv hnangv oc. Oix zuqc zoux jienv hnangv, zoux jienv mingh hnangv nor, Tin-Hungh buatc hnangv naaic nor, ninh gengh buatc mbuo baamh mienh naaiv aqc haic bun mbuo oc. Liuz ninh bun Ziouv Yesu njiec daaih weic benx yietc dauh cing-nzengc nyei Ziouv, weic fiqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mbuo daaih mangc taux cing-nzengc nyei mienh, ninh cingx daaih haih bun duqv cing-nzengc nyei wuov dauh daaih njoux mbuo. Hnangv naaic mbuo mv norm ziangh hoc mbuo daaih caux jienv yie kuaai taux Tin-Hungh liepc cing-nzengc nyei hnoi. Mv norm hnoi naaiv yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh liepc ziangx daaih, mv baac nqa'haav Ziouv Yesu njiec daaih nyei ziangh hoc, mv norm hnoi naaiv benx daaih hnangv jang ei wuov Ging-Sou gorngv yiem siang-ngaengc waac, Ging-Sou gorngv nor hnangv jang ninh mv haih mv ndongc wuov, mv ndongc wuov zien ndongc wuov nyei jienv aqv oc. Hnangv se gorngv ninh daaih zien zien ndongc ndaangc maengx wuov Tin-Hungh funx daaih nor, mv norm hnoi naaiv Tin-Hungh gengh wuov zanc nyei ziangh hoc nor maaih ziex ziex nyungc nyei Tin-Hungh bun taux cing-nzengc nyei jauv nor, ninh gengh oix zuqc haaix nyungc ninh zoux daaih oix bun cing gorngv gengh oix zuqc longc naaic gengh benx cing-nzengc jiex nyei oc. Mbuo caux yie kuaai wuov, mbuo nyei nziex maac, cingx yie laengz jienv meih nyei waac wuov, laengz jienv meih gorngv, wuov dauh Meiv Guoqv nyei fin-saeng gorx fai ninh gorngv heuc meih hoqc wuov yiemc Ging-Sou wuov, ih muonz mv norm ziangh hoc nor yie doqc deix bun meih muangx oc. Ziepc diuh lingc naaic oc, ziepc diuh lingc naaic. Yiem meih kuaai wuov, meih maaih Ging-Sou nyei nor, meih kuaai yiem wuov Cuotv I^yipv Sou oc. Mbuo caux jienv yie kuaai Cuotv I^yipv Sou daaih oc. 20 zaang. Tin-Hungh, mv haih nor, a'hitv yie daaih ziux jienv nzaangc bun meih mangc. Mv hitv nor, wuov meih mangc yie ziux mv baac meih yaac mangc mv buatc, mangc hnangv daaih meih mangc mv zien oc. Naaiv faix nyei, nzaangc faix nyei, meih mangc mv zien mv bei. Liuz mbuo daaih mangc yiem naaiv da'betv yiemc hnangv, mangc yietc yiemc hnangv oc. Tin-Hungh liepc cing-nzengc nyei hnoi. Norm hnoi naaic weic zuqc Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei mienh, cing-nzengc nyei Ziouv. Tin-Hungh liepc norm hnoi, ninh gorngv liepc daaih benx cing-nzengc nyei hnoi oc. Norm hnoi naaic, yiem wuov jaax lungh ndiev nor, gengh cing-nzengc nyei hnoi nor, ninh mbuo gengh funx cing-nzengc, mv zoux yietc nyungc oc. Yietc nyungc ninh mbuo yaac mv zoux. Ninh mbuo gong yaac mv mingh zoux, lorz nyanc lorz hopv yaac mv mingh zoux. Se gorngv mbuo mangc jangv deix nor, mbuo mingh mangc buatc wuov, ninh mbuo mingh taux naaic deic-bung nor, yiem norm deic-bung nyei ziangh hoc nor, mbuo mangc cuotv mingh deix nor buatc, wuov, norm Dingh Gong Hnoi fai Cing-Nzengc nyei hnoi naaic, dongh wuov Tin-Hungh bun ninh mbuo njiec taux norm deic-bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo mingh cuotv naaic deic-bung-huaang mingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc oc. Tin-Hungh bun maa^naa, wuov nyungc ga'naaiv ninh mbuo heuc maa^naa nor oc. Maa^naa mv hiuv duqv mbuo mienh mbuox naaic se hnangv nor heuc, mv baac ninh mbuo gorngv norm mbuox naaic daaih tongx lungh ndiev haaix fingx mienh yaac heuc hnangv norm mv bei oc. Yie hnamv daaih nor, Janx-Zei waac nor haiz ninh mbuo zungv heuc nyei oc, ninh mbuo zungv heuc maa^naa hnangv oc. Ninh se benx yietc nyungc mbuonx hnangv, hnangv mbuo gorngv mbuo nyei gitv mbuonx nor, baeqc nyei oc, baeqc nyei, baac zorqv daaih zoux njuov daaih nyanc kuv nyei. Bun deix ga'naaiv daaih nyanc nor, Tin-Hungh heuc ninh mbuo juqv hnoi, mbuo oix zuqc ndorm-ndorm mingh zorqv. Haaix dauh jiez sin aanx fai haaix dauh nduov wuov mingh zaih naaic mv maaih aqv. Nduov wuov mingh nziouv nor ninh maaih nyei, mv baac meih oix zuqc yietc hnoi naaic nzaaux daaih gaux yietc hnoi nyanc hnangv. Hnangv gorngv meih nzaaux daaih liouh taux njang hnoi meih lueic nor, aav, naaiv njang hnoi yie jiex mv duqv sin nziouv, ih hnoi yie nzaaux daaih njang hnoi nyanc. Mv maaih, jaax ndorm zueiz nzengc aqv oc. Naaiv Tin-Hungh liemh norm cing-nzengc nyei hnoi naaic longc jienv haic. Ninh bun cing norm ziangh hoc ninh bun, ninh bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv gorngv, nduov wuov, oix zuqc zorqv norm hnoi naaic benx Tin-Hungh daaih caux mbuo jiu tong oc. Tin-Hungh jiu tong caux mbuo yiem naaic. Norm hnoi naaic Tin-Hungh naaic benx cing-nzengc haic wuov dauh Ziouv. Norm hnoi naaic yie zorqv norm ziangh hoc daaih bun mbuo, longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo cing-nzengc nyei hnyouv daaih weic fu-sux yie, weic ceng yie, weic taaih yie, weic longc deix mangc gaax mbuo nyei sienx fim, mangc gaax mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh hnamv yie fai za'gengh nduov wuov, funx yie benx haaix dauh. Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh bun norm hnoi daaih bun ninh mbuo. Leiz ninh mbuo mingh nzaaux deix maa^naa daaih, wuov hnoi-hnoi mingh nzaaux, hnoi-hnoi maaih nyei oc. Juqv hnoi nzaaux juqv hnoi, yietc hnoi nzaaux yietc hnoi nyanc, yietc hnoi maaih nyei. Mv baac taux Dingh Gong wuov hnoi, ih jaax nyei ziangh hoc nor, ninh benx yiem wuov thứ bảy, gorngv mbuo gorngv thứ bảy fai nduov wuov benx, nduov wuov mbuo nyei leiz-baaix cietv wuov hnoi nor oc. Ninh mbuo gorngv heuc benx leiz-baaix cietv naaic hnoi. Maaih deix gorngv benx leiz-baaix hnoi naaic benx leiz-baaix cietv nor oc. Baac zien ih zanc mbuo suiv daaih naaiv mbuo heuc leiz-baaix luoqc oc. Leiz-baaix luoqc hnoi naaic ninh mbuo dingh gong hitv kuonx. Ninh mbuo mv zoux yietc nyungc, saeng-kuv yaac mv bungx. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo mv bungx cuotv. Ninh mbuo yietc nyungc ninh mbuo zungv mv bun zoux oc. Liuz aeqv, taux dongh naaic norm hnoi naaic, Tin-Hungh heuc ninh mbuo, nduov wuov, leiz-baaix hmz wuov hnoi nzaaux daaih liouh jienv taux leiz-baaix cietv naaic hnoi, leiz-baaix hnoi naaic, hnoi naaic daaih, dongh hnoi dingh gong hnoi naaic mbuo maaih nyanc oc. Liuz aeqv, maaih deix naaic ninh mbuo gengh taux hnoi naaic nzaaux daaih, taux nqa'haav hnoi, liouh jienv nqa'haav hnoi dingh gong hnoi nyanc, maaih nyanc nyei. Maaih deix laaic duqv Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mingh nzaaux deix ga'naaiv oc, nzaaux deix maa^naa naaic nyanc. Juqv hnoi mingh nzaaux maaih nyei, taux ih hnoi mingh taux se naaiv mv buatc maaih. Tin-Hungh gorngv ndaangc nyei ninh mbuo mv sienx oc. Tin-Hungh gorngv ndaangc, norm hnoi naaiv benx cing-nzengc nyei hnoi, fungx bun yie nyei hnoi. Yie daaih gorngv mbuox mbuo, a'hnoi nzaaux daaih ih hnoi liouh jienv ih hnoi nyanc ni, ih hnoi mbuo mv dungx mingh haaix ni. Norm hnoi yie liemh ngaengc waac caux mbuo benx cing-nzengc nyei hnoi. Yie benx cing-nzengc nyei Ziouv, yie liemh norm hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi. Liuz aeqv, ninh mbuo mv sienx, maaih deix za'gengh taux hnoi mingh mangc, maiv nyungc naaiv norqc mbunh oc. Tin-Hungh bun maa^naa, bun norqc mbunh daaih zoux orv bun ninh mbuo nyanc. Hnoi maiv nyungc oc. Mbuo daaih mangc naaiv, Tin-Hungh liemh norm cing-nzengc hnoi yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 8 yiemc, yiem wuov 106 wuov pin, 106 wuov pin, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou kuaaiv daaih mangc. Naaiv 8 yiemc ninh gorngv, oix zuqc jangx jienv longc dingh gong hnoi, benx norm cing-nzengc nyei hnoi. Yie doqc naaiv nduqc yiemc hnangv, mv baac naaiv ninh yiem guaix 7 yiemc daaih lorqc. Da'cietv, mv zeiz, yiem naaiv ninh mingh taux 9 yiemc mingh lorqc. 9 yiemc mingh taux 10 yiemc mingh oc. Ninh gorngv jienv haaix hnoi naaic se benx haaix hnoi, mv baac yie doqc taux naaic hnangv. Naaic weic zuqc yie gorngv taux Tin-Hungh liepc cing-nzengc nyei hnoi. Naaiv norm hnoi benx Tin-Hungh liepc daaih benx cing-nzengc nyei hnoi. Tin-Hungh liepc cing-nzengc nyei hnoi, weic zuqc Tin-Hungh benx cing-nzengc wuov dauh Ziouv, ninh liepc mv norm hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi, bun mbuo baamh mienh, weic ninh, mbuo baamh mienh hiuv duqv ninh cing-nzengc. Ninh zoux nyei haaix nyungc yaac benx cing-nzengc nyei, wuov dauh Ziouv zoux daaih oc. Liuz yiem wuov 16 zaang oc, 16 zaang, wuov mbuo huotv nzuonx gorn wuov 16 zaang, daaih yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou, 16 zaang 23 yiemc. 16 zaang 23 yiemc. Daaih yiem naaiv Loz-Ngaengc Waac Sou Cuotv I^yipv naaiv oc. 16 zaang 23 yiemc, mbuo daaih muangx gaax ninh aengx gorngv hnangv nor oc. Yiem sou pin 102 wuov pin, Tin-Hungh aengx gorngv mbuox Mose oc. Liuz Mose daaih mbuox wuov deix Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh gorngv, 23 yiemc wuov, Mose mbuox ninh mbuo, Ziouv hnangv naaiv nor mbuox meih mbuo, njang hnoi se hitv kuonx hnoi, se fungx bun Ziouv nyei cing-nzengc dingh gong. Ih hnoi oix ziqv oc, oix ziqv nyei, gunv ziqv aqv. Oix zouv nyei, gunv zouv aqv. Zengc njiec wuov deix liouh njang hnoi nyanc. Naaiv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, Mose mbuox ninh mbuo, wuov Tin-Hungh mbuox Mose mbuox ninh mbuo, ih hnoi nzaaux gaux daaih njang hnoi, ih hnoi mbuo oix nyanc hnangv nor nyanc, oix ziqv hnangv nor ziqv, gunv nyanc gunv ziqv, mv baac mbuo oix zuqc nzaaux deix daaih liouh zengc njang hnoi, mbuo oix zuqc siou deix daaih liouh zengc njang hnoi, njang hnoi nyanc oc. Njang hnoi benx dingh gong hitv kuonx nyei hnoi, cing-nzengc nyei hnoi, mbuo mv maaih leiz mingh, Tin-Hungh mv bun mbuo mingh oc. Naaiv yiem wuov norm ziangh hoc, gengh Tin-Hungh nduov wuov, ginv ninh mbuo daaih, ziouc bun ninh mbuo zoux hnangv nduov wuov Hipv^lu Sou gorngv wuov oc, zoux naaiv deix jauv naaiv biux mengh daaih taux Ziouv Yesu oix daaih benx yietc dauh cing-nzengc nyei Ziouv. Ninh zoux mv deix jauv biux mengh oc, biux mengh nqa'haav hingv cuotv daaih zien oc. Liuz mv deix Tin-Hungh liepc naaiv cing-nzengc nyei hnoi daaih bun nqa'haav hingv za'gengh cuotv daaih zien. Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei Ziouv, ninh cingx daaih haih daaih fiqv duqv mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv ninh bun taux Yiutai Mienh. Ninh mbuox taux Yiutai Mienh, daaih bun mbuo nqa'haav hingv, Ziouv Yesu daaih taux daic weic mbuo liuz, mbuo hiuv duqv naaiv Tin-Hungh se cing-nzengc haic nyei Ziouv. Ninh liepc daaih nyei ngaengc waac, ninh liepc daaih nyei leiz, bun mbuo mouz laanh mienh, dongh wuov zipv sienx kaux ninh nyei mienh benx, haih hiuv duqv mbuo se dongh haaix dauh nyei mienh, mbuo benx haaix nyungc mienh oc. Tin-Hungh naaic ninh benx haaix dauh. Liuz cingx daaih haih tengx mbuo nduov wuov duqv njoux oc, tengx mbuo njoux duqv mbuo nyei, teix duqv mbuo nyei zuiz, njoux duqv mbuo hnangv nor. Liuz mbuo aengx mingh mangc deix yiem wuov 35 zaang da'nyeic yiemc, daaih yiem naaiv Cuotv I^yipv oc. Yiem 100 oc, 130 wuov pin. 35 zaang da'nyeic wuov yiemc. Daaih Cuotv I^yipv naaiv 35 zaang da'nyeic wuov yiemc. Tin-Hungh gorngv mbuox naaiv deix Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh nyei, ninh mbuo gorngv, ninh gorngv, da'nyeic yiemc naaiv ninh gorngv, longc 6 hnoi zoux gong, 7 hnoi wuov hnoi, oix zuqc funx benx cing-nzengc nyei hnoi, se dongh, se gorngv hitv, se dingh gong hitv kuonx nyei hnoi, fungx bun Ziouv. Wuov norm hnoi haaix dauh zoux haaix nyungc gong oix zuqc daix, oix zuqc daix daic. Naaiv mbuo buatc longc jienv haic oc. Dongh norm ziangh hoc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu mv gaengh daaih nyei ziangh hoc, mv norm hnoi naaiv gengh longc jienv haic. Yiem I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh ih zanc ninh mbuo mv sienx Yesu wuov deix wuov, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo benx zaangc I^saa^laa^en Mienh nyei buoqc zaangc nor oc. Ninh mbuo gorngv I^saa^laa^en Mienh nyei buoqc zaangc naaic ninh mbuo kungx-kungx sienx nduqc nduqc dauh Tin-Hungh ganh hnangv. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh caux Singx Lingh nyei mv bei oc, mbuo mv hiuv. Mv baac Tin-Hungh maaih ziex ziex nyungc. Yiem naaiv loz-ngaengc waac gorngv taux Singx Lingh nyei jauv, yie sienx gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, bun Singx Lingh daaih caux mienh gorngv waac fai caux mienh jiu tong naaic ninh mbuo sienx nyei oc. Liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Ninh mbuo mv sienx Yesu, weic zuqc dongh Yesu njiec taux naaiv baamh gen wuov zanc wuov, ninh mbuo yaac gorngv naaic Yesu naaic daaih nduov ninh mbuo oc, daaih zoux nyauv ninh mbuo oc. Norm ziangh hoc naaic ninh mbuo yaac mv sienx Yesu. Liuz ih zanc naaiv ninh mbuo maaih zaangc jienv naaic deix nyei oc. Dongh jauv naaic ninh mbuo daaih zaangc Tin-Hungh hnangv. Yesu ninh mbuo mv zaangc. Maa^li^yaa haaix nyungc ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo mv zaangc oc. Dongh mv jauv naaiv ninh mbuo nyei leiz, ninh mbuo daaih mv norm leiz naaiv ninh mbuo daaih longc jienv mingh, baeng jienv mingh. Ninh mbuo mv guangc oc. Ninh mbuo funx norm hnoi naaiv gengh zien benx cing-nzengc nyei hnoi. Ih zanc yaac maaih jauv yaac hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor sienx, mbuo mienh nyei waac mv hiuv duqv hnangv nor heuc oc. Ninh mbuo benx hnangv jang yie haiz maaih dauh fin-saeng ninh gorngv haaix jangx gorngv benx Dingh Gong Hnoi nyei jiu-baang fai nor oc. Liuz wuov Janx-Zei nyei waac ninh mbuo gorngv benx hnangv nor gorngv dangh yie zungv mv jangx oc. Jangx nangc cuotv, liemh zeih jangx cuotv oc. Ninh mbuo benx norm hnoi naaiv longc, a'hnoi ninh mbuo longc buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv norm hnoi naaic funx benx cing-nzengc nyei hnoi. Naaic Ziouv liepc daaih yiem gorn, liepc daaih taux ih zanc Ziouv mv guangc. Norm hnoi naaic cing-nzengc nyei hnoi oc. Ninh mbuo oix zuqc longc norm hnoi daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, longc norm hnoi fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaiv loz-ngaengc waac naaiv doh ih zanc mbuo doqc jienv naaiv 35 zaang da'nyeic yiemc naaiv nor oc, ninh gorngv longc juqv hnoi zoux mbuo nyei gong, siec hnoi wuov hnoi se fungx bun Ziouv oc. Benx mv norm hnoi naaiv benx cing-nzengc nyei hnoi, oix zuqc longc daaih fungx bun Ziouv oc. Mv bun haaix dauh zoux haaix nyungc. Gorngv haaix dauh zoux haaix nyungc nor oix zuqc daic. Mv baac ih zanc nyei ziangh hoc naaiv ninh mbuo se gorngv dongh wuov, mbuo gorngv taux Yiutai Mienh mv jauv naaic yie mv hiuv oc. Doz ninh mbuo gorngv Yiutai Mienh nyei zaangc buoqc zaangc naaic ninh mbuo zaangc Tin-Hungh ganh naaic yie mv hiuv. Mv baac se gorngv dongh wuov mbuo gorngv Công giáo fai mbuo mienh waac ninh mbuo heuc Catholic wuov jauv wuov, ninh mbuo zaangc naaic jauv naaic nor ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Dongh hnoi naaic ninh mbuo funx gorngv longc jienv nyei oc. Longc jienv nyei hnoi. Naaic hnoi ninh mbuo funx longc jienv nyei. Mv baac ninh mbuo naaic muonz ninh mbuo cingx buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac dongh naaiv naaic norm hnoi naaic ninh mbuo yaac mingh zoux haaix nyungc nyei oc. Ninh mbuo yaac mingh zoux gong nyei. Yie buatc ninh mbuo mingh zoux gong zoux nyungc nyei. Taux Ziouv Yesu nangh daaih mv hnoi naaiv ninh mbuo yaac mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo aengx mingh zoux baac naaic ninh mbuo aengx mingh zoux nyungc zoux nyungc nyei oc. Zei se gorngv ei jienv zinh ndaangc hnoi loz-ngaengc waac naaiv, ninh mbuo mv bun haaix dauh mingh zoux nyungc. Za'gengh haaix dauh mingh zoux nyungc naaic ninh mbuo gengh daix daic oc. Zorqv la'bieiv zong daic fai ninh gorngv meih naaic zoux dorngc Tin-Hungh, meih naaic mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo gengh hnangv nor zoux oc. Gengh zoux hnangv naaic. Weic zuqc Tin-Hungh benx yietc dauh cing-nzengc nyei Ziouv, liepc daaih nyei hnoi ninh mbuo funx gorngv naaiv benx cing-nzengc haic nyei hnoi, ninh mbuo oix zuqc ei, oix zuqc muangx, oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv fu-sux, longc Tin-Hungh nyei bun daaih nyei leiz, bun daaih nyei lingc, bun ninh mbuo. Liuz mbuo buatc taux naaiv yie gorngv deix zoqc zoqc nyei gorngv taux Tin-Hungh benx cing-nzengc haic wuov dauh Ziouv nor, ninh liepc mv norm hnoi, ninh zungv liepc daaih benx cing-nzengc nyei hnoi. Ih jaax mbuo nyei ziangh hoc mbuo mv longc mv norm hnoi, mv baac mbuo funx gorngv Ziouv Yesu nangh daaih wuov hnoi. Liuz Tin-Hungh weic haaix diuc? Weic ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo zorqv daaih funx gorngv Ziouv Yesu njiec daaih zorqv mv buoqv jauv naaiv jeiv guangc nzengc. Se gorngv hnangv nor nor mbuo mienh naaiv mv maaih haaix dauh mbuo sienx nyei mienh naaiv, se gorngv mbuo caux bouc zoux diqv dien dorngc nor, mbuo daaih oix zuqc daic aqv. Hnangv nor norm ziangh hoc nor oix zuqc daic aqv nor, mv norm hnoi naaiv mbuo mv maaih haaix dauh haih fiu duqv norm hnoi za'gengh dunh yunh. Mbuo yaac mv haih, mv maaih haaix dauh haih duqv gorngv benx norm dunh yunh nyei maengc daaih haih duqv njoux oc. Ei naaic nor mbuo, ei loz-hnoi naaic nor mbuo mv haih duqv njoux oc. Liuz aeqv, ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu nangh daaih mv norm hnoi naaiv Tin-Hungh, Ziouv Yesu daic wuov zanc hnangv nor, ninh mbuo nyei Yiutai Mienh naaic ninh mbuo zoux norm ndopv-liuh daaih ninh mbuo zorqv ndie mbaeqc jienv oc. Ninh mbuo nyei ndie naaic jiem haic nyei ndie oc, mbaeqc jienv naaic norm gaengh bun domh sai mienh cingx daaih dongh wuov saax ganh cing-nzengc, daix ba'gi yungh fai daix ngongh fai daix haaix nyungc ga'naaiv saax ninh mbuo cing-nzengc liuz, cingx daaih bieqc duqv norm biauv, bieqc duqv norm qongx naaic mingh tengx wuov baeqc fingx mienh aengx dorh ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh caux dongh wuov Tin-Hungh jiu tong yiem wuov. Liuz nor, ei naaic nor, mbuo mouz laanh mienh naaiv mbuo daaih oix zuqc bun dauh ninh cingx daaih taux duqv. Liuz hnangv naaic Tin-Hungh bun Ziouv Yesu Giduc njiec daaih benx cing-nzengc nyei Ziouv. Yiem hnoi ninh daic, Ziouv Yesu dangx qiex wuov norm ziangh hoc, ninh benx, hinc benx mbuo orv sin hnangv mbuo nor maaih qiex, maaih maengc, maaih orv sin, yietc baeqv buatc baeqv orv sin, yietc baeqv buatc baeqv benx doz, benx lingh wuonh nyei Ziouv. Ninh daic qiex yietc dangx nyei ziangh hoc, dongh m'kuaaiv ndie naaic yiem ga'ndiev, yiem ga'ndiev fai gu'nguaaic, yie mv nangc jangx oc, hnangv jangx yiem gu'nguaaic mbaaix tong ga'ndiev nor oc. Liuz m'kuaaiv ndie mbaaix tong mingh, liuz ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu caeqv nqoi m'kuaaiv mbaeqc kaengh ndie. Mbuo mouz laanh mienh gorx-zeic caux Tin-Hungh jiu tong, gorx-zeic caux Tin-Hungh, Tin-Hungh feix funx mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Tin-Hungh haih bun ninh nyei cing-nzengc nyei Singx Lingh, cing-nzengc nyei doz bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo, mbuo haih benx cing-nzengc nyei mienh. Tin-Hungh funx mbuo benx cing-nzengc nyei mienh oc. Hnangv naaic nor, ninh mbuo zorqv nqoi ninh mbuo longc dongh hnoi, Ziouv Yesu nangh daaih wuov hnoi wuov gorngv benx da'yietv hnoi oc. Juqv hnoi, siec hnoi, naaic hnoi, zinh ndaangc nor, da'cietv wuov hnoi oix zuqc longc daaih fungx bun Ziouv. Mv baac ih zanc da'yietv wuov hnoi oc, da'yietv wuov hnoi, yietc norm leiz-baaix naaic maaih siec hnoi oc. Leiz-baaix yietv, leiz-baaix nyeic, leiz-baaix faam, leiz-baaix feix, leiz-baaix hmz, leiz-baaix luoqc, taux leiz-baaix cietv naaic hnoi fih ndaangc ninh mbuo longc hnoi daaih hitv kuonx buoqc zaangc Tin-Hungh. Ziouv Yesu nangh daaih nyei hnoi mbuo hiuv nyei. Dongh wuov leiz-baaix cietv liuz jiex mingh, leiz-baaix wuov norm yietv naaic ninh mbuo heuc leiz-baaix yietv naaic oc. Janx nyei waac naaic ninh mbuo mv maaih yietv wuov joux. Ninh mbuo maaih, mbuo gorngv haaix zanc yaac haiz Janx-Zei nyei waac, Aa^gitv waac naaic yie mv gaengh duqv doqc jiex, mv gaengh haiz jiex, haaix dauh gorngv jiex mv baac ndongc wuov Janx-Zei nyei waac naaic ninh maaih tuix haic hnangv, ninh mv maaih tuix ndongc wuov hnangv mbuo gorngv nor tuix nyetv oc, tuix nyetv fai norm naaic, dongh hnoi naaic da'yietv hnoi. Da'yietv hnoi, hnoi naaic Ziouv Yesu nangh daaih ninh mbuo funx da'yietv hnoi naaic benx ndongc wuov longc jienv nyei hnoi, longc daaih weic fu-sux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei hnoi. Tin-Hungh ndaangc maengx wuov deix wuov, hnangv jang Tin-Hungh zorqv Ziouv Yesu daaih tengx mbuo jaiv nqoi aqv, jaiv nqoi aqv liuz aeqv, longc norm hnoi daaih weic jangx taux Tin-Hungh bun Ziouv Yesu nangh daaih nyei norm hnoi, longc norm hnoi daaih funx benx Dingh gong mbuo hitv kuonx daaih weic fu-sux Tin-Hungh norm hnoi oc. Ninh mbuo longc norm hnoi, dongh ih zanc mbuo gorngv Dinh Laengh fai sienx Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv wuov deix mienh naaic, mbuo longc norm hnoi oc, longc norm hnoi buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz yie se gorngv taux gorngv norm hnoi naaic, hnangv mv gorngv nor aav dangh mbuo gorngv wuov zoux haaix nyungc ih zanc mbuo yaac longc mv norm hnoi daaih duqv wuov buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv nor nyei. Liuz aeqv, mbuo nyei hnoi se dongh naaic. Nzunc hnoi mbuo mv gorngv naaic aqv, mbuo gorngv taux naaic norm Dingh gong hnoi fai cing-nzengc nyei hnoi liuz nor, taux naaic mbuo gorngv taux hnangv yie gorngv hnangv nor nor, mbuo bieqc hnyouv fai mv bieqc hnyouv oc? Se gorngv mv bieqc hnyouv, dingh hnoi mbuo aengx gorngv jiex. Ih zanc mbuo aengx mingh taux Ziouv Yesu Giduc benx cing-nzengc nyei wuov dauh Ziouv. Liuz aeqv, mbuo daaih doqc yiem wuov mbuo nyei Bide Sou oc. Jang mbuo daaih mv duqv doqc mv zeiz. Mv baac hnoi muonz mbuo doqc jiex mingh nyei liuz aeqv, ih muonz naaiv yie mv doqc aqv. Liuz yie gorngv taux hnangv oc, gorngv taux Bide Sou. Naaiv yie naaiv, mbuo nyei da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 13 mingh taux 25 naaiv mbuo daaih gorngv gaengh dorng oc. Mbuo gorngv taux maaih buo kang oc, buo kang, mv baac zien zien naaic maaih biaa kang oc. Da'yietv se gorngv taux Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei Ziouv. Da'nyeic, Tin-Hungh liepc Dingh gong hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi. Benx cing-nzengc nyei Ziouv ninh cingx liepc duqv norm hnoi daaih bun mbuo benx cing-nzengc nyei hnoi. Liuz da'faam, ninh cingx daaih aengx, mbuo aengx mingh gorngv taux Tin-Hungh fungx wuov dauh cing-nzengc nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc. Cing-nzengc nyei mienh ninh cingx daaih haih fungx duqv dauh cing-nzengc nyei Ziouv daaih zoux Njoux Ziouv, njoux mbuo lungh ndiev mienh, teix mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Naaiv mbuo gorngv taux naaic. Da'feix nor mbuo oix gorngv taux Tin-Hungh aengx fungx ninh nyei cing-nzengc Singx Lingh daaih nduov dorh mbuo oc. Liuz mv baac yie nduov bungx ndortv norm dorngx oc, Tin-Hungh nyei nduov cing-nzengc nyei Singx Lingh norm dorngx yie bungx ndortv naaic oc. Liuz yie gorngv taux Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei Ziouv. Hnangv naaic meih nyei maengc, meih nyei mienh naaic hnangv haaix nor deix benx, meih sienx ninh nyei mienh ninh funx meih benx cing-nzengc nyei naamh nyouz. Funx mbuo naaiv, mbuo sienx nyei mienh naaiv benx cing-nzengc nyei naamh nyouz, ninh nyei cing-nzengc nyei naamh nyouz. Naaiv mbuo hnangv nor deix fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc daaih weic mbuo nyei Tin-Hungh hnangv nor. Liuz maaih yie gorngv taux naaiv in mv norm mv douc Ging-Sou benx bi kang oc, benx bi kang. Liuz mbuo daaih mangc gaax Yesu Giduc benx cing-nzengc nyei Ziouv yiem naaiv, nduov wuov jang mbuo yie gorngv taux Bide Sou naaiv oc. Naaiv maaih camv norm dorngx Ging-Sou nyei, mbuo mangc jienv mingh taux dangh haaix norm ziangh hoc yie haiz lauh daaih nor yie dingh aqv oc, gorngv ndaauv daaih nor dingh aqv. Mbuo daaih mangc naaiv da'nyeic zaang. Mbuo kuaai naaiv Bide Sou, da'yietv Bide da'nyeic zaang nyei 22 wuov yiemc. Liuz dangh mbuo aengx mingh gorngv deix loz-ngaengc waac Ging-Sou oc. Da'nyeic wuov yiemc. 1805 wuov pin. Naaic ninh, yie gorngv naaic zeiz nyei, mv baac yiem naaic mv baac dongh wuov, a'jang wuov yie doqc duqv nduqc yiemc haic. Ninh camv nyei oc, maaih camv yiemc nyei, maaih taux 17 yiemc mingh, dongh yiem m'buonv wuov, yiem gorngv leiz-latc nyei, Tin-Hungh liepc leiz-latc aqv maah, Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc nor wuov. Ninh mingh taux da'wuov da'yietv yiemc mingh taux 17 yiemc mingh oc. Liuz a'hih yie daaih doqc yie nuqv jienv nzaangc bun meih oc. Ih zanc mbuo daaih mangc taux naaiv da'yietv Bide, naaiv mbuo doqc da'yietv zaang mingh taux, da'yietv zaang nyei 13 yiemc mingh taux 25 yiemc. Mv baac ih zanc mbuo daaih caux jienv yie mangc taux gorngv cing-nzengc nor wuov norm dorngx dingh jienv naaic mv gaengh maaih lauh nyei oc, maaih ndaauv nyei, yie cingx daaih daaux nqaang mingh taux wuov norm dorngx mingh mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc bun daaih aengx gorngv jienv mingh. Liuz yiem naaiv 22 yiemc, da'nyeic zaang nyei 22 yiemc. Naaiv da'yietv, naaiv Bide mbuo doqc jienv naaiv, ninh yiem da'nyeic zaang 22 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv, Giduc maiv baamz jiex zuiz, yaac maiv maaih haaix dauh haih gorngv ninh gorngv-baeqc jiex. Mbuo daaih mangc taux naaiv Tin-Hungh fungx wuov dauh Ziouv Yesu Giduc se benx cing-nzengc nyei Ziouv. Cing-nzengc nyei mienh cingx daaih haih fungx duqv dauh cing-nzengc nyei Ziouv. Cing-nzengc nyei wuov dauh Tin-Hungh cingx daaih haih fungx duqv dauh cing-nzengc nyei Ziouv daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Bide gorngv, Giduc maiv baamz jiex zuiz, weic zuqc ninh caux jienv Ziouv Yesu zoux gong wuov yiem wuov, gan jienv Ziouv Yesu zoux Yesu nyei sai-gorx, 12 dauh sai-gorx, ninh benx yietc dauh longc jienv jiex. Yesu ginv ninh daaih. Bide, Yesu ginv ninh zoux nyungc nor mbuo haiz gorngv nyei haah. Benx Bide se benx hnangv la'bieiv oc. Benx ninh oix liepc ninh nyei jiu-baang yiem wuov la'bieiv gu'nguaaic naaic se benx wuonv nyei dorngx. La'bieiv naaic se gorngv ninh la'bieiv ndutv fai mbuo mv haih gorngv, baac la'bieiv mbaengx nor gengh aqc ndutv nyei oc, aqc duqv dongz nyei nyaac. Ninh mbuo yiem naaic nor ninh mbuo buatc la'bieiv mbaengx naaic gengh wuonv oc. Se gorngv ninh ndau naaic ninh haih duih mbiungc, ninh haih mbaang haih nzaeqv, mv baac la'bieiv naaic ninh haih wuonv oc. Liuz aeqv, Ziouv Yesu Giduc benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc ba'gi yungh. Mbuo gorngv nor yiem wuov Hipv^lu Sou nor ninh gorngv taux benx ba'gi yungh daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Wuov jaax lungh ndiev Yiutai Mienh naaic oix zuqc longc, haaix jai mbuo gorngv jiex daaih wuov, oix zuqc longc Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, bun za'eix ninh mbuo lorqc, bun za'eix ninh mbuo, ninh mbuo longc mv nyungc zoux daaih longc yungh fai longc ngongh fai longc norqc fai longc haaix nyungc ga'naaiv daaih fiqv zuiz, benx fiqv zuiz. Oix zuqc maaih nziaamv cuotv oc, oix zuqc daix nziaamv cuotv daaih fiqv ninh mbuo fuqv jienv wuov ninh mbuo nyei ziec-dorngh, ninh mbuo Tin-Hungh mbuox ninh mbuo liepc daaih, ceix daaih hnangv gorngv, hnangv mbuo mienh nor, yie haiz mv oix beiv yietc deix mv baac nduov wuov mv beiv nor mbuo mv bieqc hnyouv oc. Hnangv mbuo mienh zaangc mienv wuov mienh dieh wuov nor, mbuo oix zuqc dorh hung fai dorh nyungc ga'naaiv mingh buov naaic ninh mbuo zoux wuov ziec-dorngh naaic ninh se hnangv nor oc. Naaiv gorngv beiv hnangv nor bun mbuo hiuv taux, baac ninh mbuo ceix daaih naaic ninh hnamv daaih mbuo zoux, ninh mbuo zoux daaih naaic ganh nyungc nyei lorqc. Ninh mbuo zoux norm nduov wuov buov ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh nyei naaic ninh hnamv daaih, mbuo hnamv daaih nor ganh nyungc. Baac mbuo dorh mbuo mienh nyei zaangc mienv nyei jauv nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei mienh dieh naaic mbuo an haaix naaiv, mbuo dorh jai, dorh diuv, dorh hung, dorh wuom, dorh mingh an jienv naaic. Haaix nyungc ga'naaiv mbuo qiemx zuqc buov ziec bun mienv nor mbuo dorh mingh an naaic. Ziec-dorngh naaic se daaih hnangv naaic, leih mv go nyungc wuov oc. Baac ninh mbuo zoux daaih benx, ninh mbuo funx norm ga'naaiv naaic, Tin-Hungh youc ninh mbuo zoux norm dorngx naaiv benx cing-nzengc nyei dorngx. Domh sai mienh cingx daaih haih bieqc naaic mingh duqv baeqc fingx mienh, ndo wuov oix dorh wuov deix ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh, oix buov ziec bun Tin-Hungh nor, oix zuqc wuov dauh domh sai mienh saax ninh cing-nzengc, dorh ninh jaa-ndaangc ninh oix mingh nor, ninh oix zuqc dorh dauh yungh, yungh gouv fai daaih daix nziaamv cuotv weic dorh mingh fuqv jienv naaic ziec-dorngh, weic dorh mingh ziec ninh ganh nyei zuiz ndaangc. Liuz Tin-Hungh gorngv, meih benx cing-nzengc aqv, meih cing-nzengc aqv, mv nzunc hnoi meih tengx baeqc fingx mienh zoux duqv aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo cingx mingh zoux duqv oc. Norm ziangh hoc naaic gengh mv zeiz hnangv naaiv hitv norm ziangh hoc oc. Naaiv hitv norm ziangh hoc se gorngv mbuo haaix dauh zoux dorngc naaic, yie funx gorngv, se gorngv mbuo goiv hnyouv nor ninh corc maaih ziangh hoc nyei. Gorngv mbuo mv goiv hnyouv nor ninh mv maaih ziangh hoc aqv, mv maaih ziangh hoc duqv njoux aqv. Baac mbuo goiv hnyouv nor corc maaih ziangh hoc nyei. Mv baac Tin-Hungh mv daix mbuo liemh zeih, mbuo nyei orv sin corc ziangh jienv naaiv maaih ziangh hoc goiv hnyouv nyei. Wuov norm ziangh hoc wuov mv maaih oc. Se gorngv meih zoux dorngc nor, Tin-Hungh daix meih nor, meih daaih ziouc wuov daic ziangh wuov nyei oc, meih liemh zungv haih cuotv aqv. Ninh mbuo zorqv domh sai mienh naaic, ninh mbuo mingh tengx baeqc fingx mienh fiqv zuiz naaic, ninh mbuo zorqv ga'naaiv lingh ndiux jienv domh sai mienh nyei lui-juoqv. Mbuo gorngv lui-juoqv oc, mv hiuv duqv mbuo heuc nyungc mv bei, mbuo maaih deix heuc ndo wuov, yie mbuo nyei Việt Nam mienh nor hnamv daaih maaih deix hiuv nyei oc, heuc lui-juoqv wuov oc. Ndiux jienv naaic, zorqv lingh ndiux jienv naaic, zorqv hlaang ndoh jienv domh sai mienh nyei lui-juoqv, bun domh sai mienh dorh yungh nziaamv, ba'gi yungh nziaamv, ba'gi yungh. Ninh mbuo longc Tin-Hungh funx nyungc ga'naaiv se benx dorh daaih weic div fiqv mienh nyei zuiz. Ninh zorqv daix daaih tengx baeqc fingx mienh dorh bieqc gu'nyuoz cing-nzengc wuov qongx mingh tengx baeqc fingx mienh tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Haaix dauh zoux dorngc haaix nyungc nor, tov Tin-Hungh saax nzengc ninh mbuo oc. Liuz aeqv, norm hnoi naaic ninh mbuo oix zuqc zorqv hlaang nyatv jienv dauh domh sai mienh. Se gorngv bieqc mingh, ninh mbuo ndanc, ninh mbuo haiz lingh mbui nyei nor, ninh corc yiem nyei. Se gorngv mv mbui nor, ninh mbapv njiec ndau nyei oc. Mv mbui nyei, ninh daic nyei, tor naaic ninh mv haih dongz aqv nyei oc. Liuz Tin-Hungh gengh, se gorngv ninh mbuo wuov mv cing-nzengc naaic, Tin-Hungh haaix dauh domh sai mienh naaic ninh mv cing-nzengc naaic, Tin-Hungh gengh daix ninh daic. Yiem norm ziangh hoc, maiv ziangh hoc maiv qangx aqv oc. Hnangv mbuo ih jaax nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu daaih naaiv, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih nzaaux mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv mbuo mv zanc-zanc oix dorngc jienv Tin-Hungh yiem. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic cing-nzengc, ninh fungx Yesu Giduc naaic yaac benx cing-nzengc nyei Ziouv nor, mbuo mv oix zanc-zanc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv oix zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. Weic zuqc Ziouv Yesu Giduc benx cing-nzengc nyei Ziouv. Tin-Hungh benx cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh, ninh cingx daaih fungx duqv Ziouv Yesu benx cing-nzengc nyei Ziouv daaih naaiv oc. Liuz hnangv naaic mbuo aengx daaih mangc taux wuov I^saa^yaa Sou oc. Mangc deix I^saa^yaa Sou, mangc wuov loz-ngaengc waac gorngv daaih zinh ndaangc norm ziangh hoc, wuov ninh jaa-ndaangc gorngv taux mv dauh cing-nzengc nyei Njoux Ziouv naaiv oc. I^saa^yaa Sou 55 zaang oc. 55 zaang da'juov yiemc. Sou pin yiem wuov 1068 wuov pin. 68 wuov pin yiem mbuo nyei zaaix jieqv buoz wuov bung oc, yiem wuov ga'ndiev lamh deix taux juoqv wuov, yiem wuov mbu'ndongx oc, ga'ndiev lamh deix taux juoqv wuov oc. Tov zuiz, yie gorngv dorngc mingh oc. Yie gorngv dorngc mingh. 53 zaang oc. 53 zaang. Aengx jiex mingh yietc pin, daaux nzuonx mbuo nyei zaaix jieqv buoz wuov bung, sou gorn wuov bung yietc pin oc. Jiex mingh yietc pin, 53 zaang hnangv oc. Tov zuiz camv nyei, yie mangc dorngc oc. 53 zaang da'juov yiemc oc, yiem mbuo nyei sou pin fih hnangv nyei 1066 wuov pin hnangv oc. Mv zeiz 68 wuov pin, 66 wuov pin nyei wuov, 53 zaang da'juov yiemc ninh hnangv nor gorngv, dongh I^saa^yaa douc waac nyei ziangh hoc, ninh douc taux mv dauh cing-nzengc nyei Ziouv oix daaih. Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei Ziouv oix fungx mv dauh cing-nzengc nyei Njoux Ziouv daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Ninh gorngv taux yiem naaiv oc, maiv gunv ninh maiv zoux doqc, maiv zoux doqc, ninh nyei nzuih yaac maiv gorngv nduov mienh, mv baac mienh liuc leiz bun ninh caux orqv mienh biopv. Daic wuov zanc ninh caux butv-zoih mienh juangc zouv zangx. Naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu naaic ninh mv maaih zuiz, ninh mv dorngc zuiz, mv baac njiec taux naaiv baamh gen, baamh mienh mv hiuv duqv ninh. Ninh nyei nzuih ninh mv gorngv-baeqc nduov jiex haaix dauh. Ninh mv zoux jiex zuiz, ninh mv dorngc jiex zuiz nyei Ziouv. Tin-Hungh paaiv ninh daaih benx cing-nzengc nyei Njoux Ziouv, mv baac baamh mienh mv hiuv, baamh mienh zieqv mv duqv ninh, baamh mienh laaic duqv ninh benx yietc dauh zuiz-mienh, dorh mingh caux zuiz-mienh juangc yietc zouv zangx oc. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv hnangv nor mbuox mbuo. Mbuo hiuv duqv yiem naaiv gu'nguaaic maengx ninh gorngv, maiv gunv ninh maiv zoux doqc, ninh nyei nzuih yaac maiv gorngv nduov mienh. Mbuo hiuv duqv ninh mv gorngv nduov mienh, ninh mv zoux haaix nyungc nduov mienh. Ninh daaih naaiv benx Tin-Hungh paaiv ninh daaih benx cing-nzengc nyei Ziouv. Lungh ndiev mienh mv hiuv duqv laaic duqv ninh se benx zuiz-mienh. Hnangv naaiv mbuo aengx mingh mangc da'yietv Yo^han Sou. Mangc deix da'yietv Yo^han Sou. Naaiv mingh camv norm dorngx Ging-Sou nyei oc. Yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh naaic ninh ndongc haaix cing-nzengc nyei Ziouv. Liuz mbuo sienx liuz ninh nyei mienh nor, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv naaiv dauh Ziouv naaiv dongh haaix dauh. Mbuo zaangc mienv ninh haih maaih gorngv taux cing-nzengc nyei mienv, mienv naaic cing-nzengc hnangv nor nyei fai? Wuov, mbuo nyei Tin-Hungh naaiv benx haaix dauh? Liuz mienv naaic ninh benx haaix dauh? Se gorngv ninh benx mienv, ninh benx cing-nzengc nyei mienv nor, cing-nzengc nyei hungh nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaiv daaih yaac mv zuqc daaih lorz Tin-Hungh aqv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh benx cing-nzengc wuov dauh Ziouv. Liuz mbuo cingx daaih gorngv, mbuo cingx daaih maaih lamh dorngx kaux, maaih lamh dorngx bangc oc. Yiem naaiv da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'feix yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Yiem naaiv sou pin 1818 wuov pin oc. 1818 wuov pin. Naaiv ninh gorngv mengh nyei mbuox mbuo, haaix dauh baamz zuiz naaic se maiv zeiz Tin-Hungh, maiv zeiz weic Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc Tin-Hungh se benx cing-nzengc nyei Ziouv oc. Yiem naaiv da'feix yiemc, mbuo mangc oc, da'feix taux da'hmz yiemc. Haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Hnangv naaic, mbuo buatc da'hmz yiemc wuov, yiem wuov da'hmz, mbuo baamh mienh, yiem da'feix wuov gorngv mbuo baamh mienh naaic mbuo haih baamz zuiz, haih dorngc zuiz, haih zoux zuiz. Mbuo mv maaih haaix dauh haih daaih, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, weic zuqc mbuo mv cing-nzengc, mbuo mv cing-nzengc. Liuz wuov da'faam zaang, da'faam yiemc wuov ninh gorngv, haaix dauh maaih lamh hnamv se Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc. Da'faam yiemc wuov ninh gorngv mengh nyei mbuox mbuo oc, haaix dauh goux ganh cing-nzengc naaic hnangv Yesu Giduc nor cing-nzengc. Yesu Giduc benx cing-nzengc nyei Ziouv, ninh mv maaih zuiz nyei Ziouv. Weic ninh hnangv nor, weic ninh yie oix gorngv taux naaic setv mueiz mingh taux wuov nor gorn daaih Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ninh cing-nzengc ninh cingx daaih bun norm cing-nzengc nyei nquaah, Ziouv Yesu ndoqc Dorn, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, daaih weic benx cing-nzengc nyei Ziouv njoux mbuo lungh ndiev mienh. Setv mueiz wuov, da'hmz wuov yiemc wuov setv mueiz wuov joux waac ninh gorngv, ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Yesu Giduc maiv maaih zuiz, weic zuqc ninh benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh fungx daaih, ninh daaih benx yietc dauh cing-nzengc nyei mienh. Ninh mv maaih zuiz oc. Hnangv naaic ninh mv maaih zuiz nyei mienh cingx daaih haih daaih tengx mbuo teix duqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Cing-nzengc se daaih duqv zoux teix zuiz nyei Ziouv yiem wuov Hipv^lu Sou oc. Cing-nzengc nyei Ziouv cingx daaih haih teix duqv mbuo lungh ndiev mienh nyei, zoux mbuo lungh ndiev mienh nyei teix zuiz nyei Ziouv, teix zuiz nyei Njoux Ziouv oc. Yiem naaiv Hipv^lu Sou da'juov zaang 27 taux 28 yiemc, mbuo caux jienv yie kuaai daaih doqc oc. Aengx zuqc kuaai nzuonx mbuo nyei sou-gorn wuov bung wuov oc. Hipv^lu Sou da'juov zaang 27 taux 28 yiemc, i yiemc. Hnangv daaih mbuo doqc 27 yiemc yaac duqv nyei, mv baac mbuo doqc jienv yiem wuov 28 yiemc oc. Hnangv mbuo doqc 27 yiemc caux jienv njiec nor mbuo gauh bieqc hnyouv deix oc. 27 yiemc ninh nduov yiem 1786 wuov pin nyei ga'ndiev maengx yiem zaaix bung wuov oc. 27 yiemc ninh hnangv nor gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. 28, fih hnangv nyei Giduc ziec yietc nzunc hnangv weic teix mienh maanh nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo doqc taux naaic hnangv oc, doqc taux naaic hnangv mbuo buatc aqv, buatc hnangv jang mbuo gorngv wuov benx cing-nzengc nyei Ziouv, cingx daaih haih teix duqv mbuo nyei lungh ndiev mienh, baamz zuiz nyei mienh, yiem loz-hnoi dorngc zuiz, dorngc Tin-Hungh nyei zuiz, ong-taaix-ngaeqv, fu-taaix-ngaeqv, Aa^ndam, Haawaa, zoux dorngc liuz, teix wuov linh jienv taux ih zanc mbuo, mbuo mv haih noic mv duqv ndutv hnangv jang mbuo mangc wuov deix loz-ngaengc waac gorngv wuov oc. Dorh ga'naaiv mingh ziec, buov ziec Tin-Hungh, dorh nyungc dorh nyungc zoux daaih weic bun cing gorngv mbuo guangc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, mv baac mv haih ndutv, hnyangx-hnyangx hnoi-hnoi oix zuqc zoux. Mv baac Yesu Giduc daaih, Tin-Hungh fungx dauh naaiv ninh gengh benx hnangv yietc dauh nduov ba'gi yungh, cing-nzengc jiex nyei ba'gi yungh aqv. Ninh benx daaih div duqv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh nyei nziaamv naaic gengh jaaix jiex hnangv hnoi mbuo gorngv nor, sienx fim nor oc. Mv baac Yesu nyei nziaamv naaiv jaaix jiex, mv maaih zinh nyaanh jiem nyaanh, mbuo maaih butv zoih ndongc haaix, naaiv lungh ndiev nyei ziex guoqv mienh nyei zinh nyaanh mv baac mv haih maaiz mv duqv mbuo hnamv daaih oc. Mbuo hnamv daaih mv haih maaiz mv duqv. Se gorngv mbuo maaiz duqv nor, mienh maaiz nzengc aqv oc. Maaiz nzengc mv deix mienh daaih, mv zuqc Tin-Hungh nouz, mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Mv baac maaiz mv duqv, maaiz mv ndutv. Kungx Ziouv Yesu ganh nduqc dauh. Tin-Hungh gorngv Ziouv Yesu nyei nziaamv se benx buv nziaamv weic fiqv duqv mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh cing-nzengc nyei Ziouv fungx ninh nyei cing-nzengc nyei Dorn. Naaic ninh benx cing-nzengc jiex doz, benx doz mienh, benx cing-nzengc nyei mienh, ninh cingx daaih haih daaih maaiz duqv, fiqv duqv mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ninh benx cing-nzengc jiex wuov dauh Ziouv, ninh cingx daaih fungx duqv Yesu daaih weic teix duqv mbuo nyei lungh ndiev mienh nyei zuiz. Yiem norm dorngx ninh gorngv taux teix lungh ndiev mienh nyei zuiz, cing-nzengc nyei Ziouv cingx daaih haih teix duqv mbuo nyei zuiz. Ninh yiem wuov Hipv^lu Sou fih hnangv nyei 10 zaang naaiv oc, mbuo mangc jiex mingh maengx naaiv daaih, yiem jienv naaiv ga'ndiev maengx naaiv 10 zaang mbuo mangc jienv wuov. 12 zaang naaic jiex mingh 12 wuov yiemc mbuo aengx mangc deix 12 yiemc nor mbuo dingh aqv oc. 12 yiemc naaiv ninh gorngv, mv baac Giduc weic zuiz siev ninh ganh zoux ziec nyei ga'naaiv, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz aqv. Nqa'haav ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, benx cing-nzengc nyei Ziouv, daaih teix liuz mbuo nyei lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh daic mingh fiqv nzoih lungh ndiev mienh nyei zuiz, bun lungh ndiev mienh ih zanc haaix dauh daaih sienx kaux ninh, benx cing-nzengc nyei Ziouv, cing-nzengc nyei Njoux Ziouv, njoux mbuo lungh ndiev mienh. Ih zanc ninh mingh yiem zueiz jienv wuov, ninh zoux ziangx ninh nyei gong, zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung oc, zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, zuov mbuo dongh wuov lungh ndiev mienh haaix dauh haiz ninh nyei mengh daaih sienx ninh, haaix dauh haiz ninh nyei mengh daaih sienx ninh, tov ninh guangc mbuo nyei zuiz, liuz zipv ninh, sienx kaux ninh, benx cing-nzengc nyei naamh nyouz wuov deix. Ninh yiem wuov zuov jienv, jiex hnoi ninh zipv meih, zipv meih caux yie, zipv lungh ndiev mienh sienx kaux ninh wuov deix mienh. Ninh yiem ninh nyei Tin-Hungh nyei deic-bung, Tin-Hungh nyei guoqv. Ninh gorngv ninh yiem Zaangc Diex Tin-Hungh nyei guoqv, cing-nzengc nyei guoqv. Mbuo mingh yiem naaic mv zuqc dingc zuiz, mv zuqc deic nyuoqc nyei douz ziec. Wuov Tin-Hungh liouh jienv bun mienv, Saadaan nyei hungh, yiem wuov mbuo mv sienx ninh nyei mienh daaih caux jienv mingh naaic. Sienx mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh funx mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, benx cing-nzengc nyei naamh nyouz, duqv benx cing-nzengc wuov dauh Ziouv daaih nzaaux mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv benx cing-nzengc wuov dauh Ziouv longc mbuo oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Liuz hnoi mbuo hoic nduov muonz mbuo gorngv mbuo maaih ziangh hoc nor mbuo aengx daaih mangc taux gaax. Mbuo benx cing-nzengc nyei naamh nyouz naaic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux mbuo nyei maengc weic mbuo, ih jaax mbuo ziangh jienv yiem norm ziangh hoc, mbuo oix zuqc weic mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh. Tin-Hungh funx mbuo benx haaix nyungc mienh, liuz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux oc. Ih muonz tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Mbuo nyei ziangh hoc daaih ndaauv deix oc, yie mv oix gorngv mingh ndaangc aqv, 45 buonc aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ih muonz mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Liuz mbuo gorngv taux mv norm njang hnoi muonz gorngv maaih, haaix muonz maaih ziangh hoc Tin-Hungh liouh jienv hnoi liouh jienv ziangh hoc nor, mbuo aengx borqv jienv mingh nor yie daaih nzutv zunv zoux buo dongh mv deix, mv deix nduov wuov dorh daaih bun mbuo longc nyei yiem mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih muonz nyei Ging-Sou. Aengx mbuo haaix norm dorngx mbuo mv bieqc hnyouv, tov Tin-Hungh tengx mbuo aengx nduov wuov bun Tin-Hungh nyei bou dongh wuov haih bieqc hnyouv, haih taan duqv bun mbuo lungh ndiev mienh, dongh wuov cuotv naaiv Facebook, cuotv naaiv YouTube, cuotv naaiv TikTok fai haaix nyungc naaiv mbuo taan cuotv daaih bun mbuo duqv bieqc hnyouv. Tov Tin-Hungh bun dongh wuov Tin-Hungh nyei bou haih porv Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Tov ninh mbuo mv dungx zoux ninh mbuo nyei jaaix, kungx jaaix nyei maengc, jaaix nyei nzuih yiem ninh mbuo ganh nyei jiu-baang hnangv. Gorngv cuotv naaiv YouTube, gorngv cuotv naaiv lungh ndiev, dongh wuov haaix dauh gengh Tin-Hungh bun daaih bun dongh mv norm dorngx naaiv, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv hnangv nor, nor Tin-Hungh bun dauh porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc.